Good morning, ripeng sakantina mo. Ne mana mijalo angni on·atgabarang ja·jahamo. Ne second round san ong·amo. Ne mana da·al bata her penamo. Da·al ending bata kharap bena. Jol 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 nianamo. Da·al ending de. No house ending kal·bone. Iako anga na·songna house ending ia 7 ko na tenokmo. House ending iako kal·bomo. Ne mana da·o batako niangnamo, 7 ending ora batako kal·a, house ora batako kal·a, da·on niangnamo. Apa yang dake mana da·o anga na·songna jol jol misokna. Da·o misokatna. Misokatna na. Ending ode 5, 7 house ode 75. Ne mana, 7 house ode mo. 7 house ong·ode 77, 71, 71, 70, 71, ne mana 76, 74 ko kal·bomo. Ne 7 house ong·ode na. Ne mana ending kal·ode no 77, 77, 77 ko kal·bomo. Ne mana dingtang numberko on·atnamo. Chibri. Ino kolgrik 22. Ino sotbonga dokmo. Iako kal·bone, ripengrang. Ne mana da·al anga na·songna 7 ko house ending na, oke, na·songko na tenokmo. Ne mana iano 7 ending kal·genma, house kal·genma, iano nike na·song an·tangtangma idea baksa melete kal·bomo, ripengrang. Ne mana na·songba gitalba ong·achimode like aro subscribe share ka·na gualpanabe, ripengrang mo, na·songba dakchakako. Ne mana mijalo angni on·atkoba ong·jaoba, ja·gijachimoba na·song jawani chanchinabemo. Da·alode na·songna 7 house endingko kal·china na tiane, ripengrang. Ne mana da·al na·song bata batako kal·na nanga. Kal·na nangani chanchina baramo. Ne mana da·al na·song ne kal·na nangabade, ne 7 houseko endingko kal·bomo. Iano 65 chimna mo. 65 chama wana misatna. 65 dake mana. Iakon kal·bomo. Ne mana na·song idea baksa melete kal·bone, ripengrang chi angni channelko nisengachimo. Na·songba gitalba ong·achimode like aro subscribe share ka·na gualnabe. Aro na·song an·tangtang idea baksa melete kal·chapbomo. Ne mana da·alde anga 7 house endingko ra·baengane. Nisengba sakantikon mitela.